Se ok jümmer so'n Malesch mit dat Oostereier söken un versteken. Meist hett een je veel to veel inkofft, aver wer in sien Ogen eet nich ok geern mal beten mehr bi'n Inköpen? Un denn kummt de Dag, wo du all de runnen söten Dinger goot versteken schasst. Aver de harrn je op en groten Goorn. Dor weer noog Platz, so dat de Oosterhaas de Eier in null Komma nix versteken kunn. Bloots wenn wi Gören achteran an't Söken weren un mien Vader later denn de Eier heimlich noch mal natellen dee, wat wi jüm ok all funnen harrn, denn fehlen meist ok noch en poor. He sülvst wüss denn allerdings ok nich mehr so recht, welke wi nu funnen harrn un woneem he den Rest versteken harr. Dat geev aver ok mal en Johr, dor harrn wi mehr Eier funnen, as mien Vader versteken harr. Nu weer he böös an't Simulieren, wieso dat woll angahn kunn. Oder wat sien Fro den Oosterhaas düt Johr so'n beten in't Handwark pfuscht harr. Later bi't Ümgraven, Hecken snieden, Gras meihen oder Blomen planten, funnen wi dat ganze Johr aver meist ümmer noch mal wecke. Weer dat jedes Mal en Freid, wenn de Oosterhaas ok in Sommer oder Harvst för us Gören noch en poor Eier in petto harr.